ہمارا صوبہ مختلف اقوام اور قبیلوں کا گلدستہ ہے، منفرد ثقافت، روایات، تہذیب یہاں کے لوگوں کی پہچان ہے۔ باشعور قومیں اپنے ثقافتی ورثے کا ہمیشہ تحفظ کرتی ہیں۔ بلوچ کلچر ڈے منانے کا مقصد محبت، بھائی چارے اور یگانگت کا فروغ ہے۔ خضدار میں میر اشرف علی مینگل، صوبائی کلچر سیکرٹری نیشنل پارٹی کی سربراہی میں بلوچ کلچر ڈے پریس کلب خضدار میں منانے کا اہتمام کیا گیا۔ خوشیک اوفتے مبارک مریر۔ اینو بلوچ آتا ہمو دے کہ ہرا اینو پورا دنیا ٹی بلوچ آک خوشی منائفنگ ٹی ءُ۔ اینو نن تینا ثقافت ءِ، نن تینا دستار ءِ، نن تینا صدری ءِ، نن تینا چوٹ آتے، نن تینا تمام ہمو ثقافت نا ہرا حصہ غاک اریر اور اوٹی ننا گدان بریک، اوٹی ننا دا تلوار ارے۔ بلوچستان ٹی مختلف قوم آتا مختلف ثقافت و ہر 50 کلومیٹر آن پد اسہ بلوچ آتا الگ ءُ ثقافت اس بریک۔ تو ای اسہ وار اس پین جہلاوان نا ہمو مخلوق ءِ مبارکبادی ایتیوہ کہ اینو جہلاوان ٹی بھاز بھلو خوشی اس کننگ اٹ۔ اینو نا دا پروگرام ءِ نیشنل پارٹی نا کلچر سیکرٹری، صوبائی کلچر سیکرٹری میر اشرف علی منعقد کرینے، ہراٹی خضدار و جہلاوان نا تمام قبیلہ غاک ہرا جوش و جذبہ اٹ شرکت کننگ ٹی ءُ اور کہ ارے پریس کلب ءِ اینو ہرا حوالہ اٹ سجائفنگانے، یقیناً دا ننا کلچر و دا ثقافت نا نشاندہی ءِ کیک۔ ای مبارکباد پیش کیوہ ہمو سنگت آتے ہرا کلچر ءِ است اٹ اور محبت اٹ کہ ارے است آ خلیرہ و داڑے بننگ ٹی ءُ۔ منت وار سنگت آک، نما بھاز مہربانی۔ پریس کلب خضدار نا شکریہ ادا کیوہ کہ اینو نا بلوچ کلچر ڈے نا حوالہ اٹ اینو دا پروگرام ءِ اڈ کریر اور اشرف علی مینگل نا خاص کر ای مشکور اٹ۔ حقیقت دادے کہ ننا قوم آتا پہچان ننا کلچر تونے، ننا قوم آتا پہچان ننا کردار تونے، ننا قوم آتا پہچان ننا بہادری تونے۔ اور الحمدللہ ہندن کہ سندھی قوم انا اسہ کلچر ڈے اس ارے، پشتون قوم انا ارے، پنجابی تا ارے، ہندن ننا بلوچستان نا اور بلوچ قوم انا اسہ تاریخی و سرپوز کرے دے اسے۔ اور اینو ای تینا طرفا بلوچ کلچر ڈے نا حوالہ اٹ تمام بلوچ آتے، چاہے او پاکستان ٹی ءُ، چاہے او کرے پیشن نا ملک آتے ٹی ءُ، خاص کر عرب ممالک آتے ٹی ءُ، اوفتے کل ءِ ای اینو نا دے ئنا حوالہ اٹ مبارکباد تیوہ اور نما کل ئنا شکریہ ادا کیوہ۔ کلچر ڈے منانے کا مقصد اپنی پہچان کو زندہ رکھنا ہے، زندہ قومیں ہمیشہ اپنا ثقافتی دن مناتے ہیں، بلوچستان سے ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں بلوچ ثقافت کے دن کو بھرپور انداز سے منا رہے ہیں۔ رپورٹ مرتضیٰ بلوچ، وش نیوز، خضدار۔